هسه اليوم اروح اجيب، هذول رايحة وجايبة حمل حطب. لا، لا، فخذي، فخذي، عشان ما ترتمي. ما ترتمي. والله عايشة، كيفت. إي، قبل إحنا مسكنا نقول جبل عبد العزيز، الحز يقولون جبل كزوان. وإحنا ما نعرف، ماخذة لسنتنا، نقول جبل عبد العزيز. عيشتنا غنم ونخض ونحلب، وعدنا باعر، ونرد ننزل ورا الجبل ذاك، نرحل ببيوت شعر. ونرد على المي هين، وناخذ مي على الجبل غادي، ومكيفين مبسوطين. من شان الحلال، قبل كل عدنا غنم، وعدنا باعر، ونروح من شان الحلال، من شان يسرح. من الجبل نرد على الغرة هين، ناخذ مية ونطلع على الجبل، على جحاش. براميل وبيادين، وناخذ مي ومكيفين، ونخض ونحلب وناكل حليب باعر وتمر، وناكل سمن غنم ولحم غنم، ما نعرف لا العمل ولا الدجاج ولا كل شي. الحز اني واني عجوز صحتي احسن من بعض شباب بهالوقت. ليش عمه؟ انشط منهم. ابني، قبل اكل لحم غنم، اكل سمن غنم، اكل تمر وحليب نياق، واكل، يعني، هالوقت كلها عمل مثل دجاجة العمل. ايه، من تعبنا، نتعب بالغنم وناكل ونشرب من ورا الغنم. قبل ننقل على هالجحاش مي ولا السيارات، اللي يحدر على البلد بيه سيارة قاضبة هالطريق، باص، قبل ما نقول باص، نقول البوسطة. تجي هين قاضبة هالخط، نروح على البلد بشهرين، ثلاث، أربعة، نروح نوبة. نجيب ونجي. خلاص، نجيبه بهالخطرة يكفينا خمس، ست أشهر. ايش تجيبوا؟ نجيب أكل، نجيب لباس، نجيب كل شي. والله الجحاش من خلجنا وصرنا، احنا شغلنا على الجحاش، ما عدنا قدارة. اللي يقدر على الموتور، يقدر على السيارة، يقدر، ترك الجحاش وترك كل شي. لحز ما تركنا. يساعدنا بالمي، يساعدنا بالحطب، نعلج الصوبة بالحطب. نجيب صوبة حطب، نحط خشب بيها ونعلجها. المي على طول عليه. الراعي يشد على الجحش برذعة وخرج ويشيل مي على الجحش ويمد بالغنم، يسرح ويروح على البيت. اي والله، بزماني اركب عليها واجيب مي، واركب واجيب حطب، واعلج الصوبة بالحطب، وكل شي اسوي عليها. اركب واروح. هسه ما عاد اقدر اركب. بناتي يقدرون يروحون على الجبل. يركبوا على الجبل؟ ايه، يركبون ويروحون. الولاد، البنات، اللي يريد. اي والله، والله رفيقنا بالايام الصعبة والحز. ياكل تبن، ياكل شعير، ياكل الننطيه. مثل علف الغنم. بمرض يكوونه كوي ويطيب. على بطنه. يحمون الشيش ويكوونه على بطنه هين ويطيب. احنا نقول له القرون يصيبه، انه قرون يمرض. من خشمه من هين يفصدونه ويطلعون الدم منه ويطيب. اللي يريد الله يطيبه. يتعطل، ما يظل بيه بنزين، ما يظل بيه زيت، ما يصيبه عطيل. الجحش خير منه. كل وقت الجحش خير من السيارة وخير من الموتور وخير، كلها تعطل. الجحش علشان الله يريد يقتله، ماشي. الدرب الصعب يمشي بيه الجحش، الموتور ما يمشي بيه، السيارة ما تمشي بيه.